Smrznongjem. Kaj angjan ma ve marčeve te kera ve krugo, dživdo manuš nane ko centar. Na mangena da više nikoj te keren mancar e krugo, čhingjoveno manuša sigate. Na džanav so te kera marč. Te adžikera nekas, šaj ka avol nekoj, te lel peske neso sendviči, nesavo tosti, nesave kola. Ej, ej, ač, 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 ač. Ej, Kaso. Sa samo? Hakim, so kere? Kaj cidingjan agjar? Te osetinav i miris e Šutka. O miris mange e Šutkakor. Falinela tuke. Ajde, dišinari. Ama kote pošukar. Me sliminena. Sliminaja. Dali hav gova? Vaker mange, slobodno li sian mancar e krugo te ave. Dikhlan neli so keraja o krugija. Mangea mancar e krugo te kere. Šestari lelan tuke? Gotovo, pa sa uzi. Ajde. Ej, spremno te... Saj spremno, be? Ajde, Kaso, e krugo, te kera e krugo, te dikha so šaj te izvlečina taro. Ajde. Ajde, bismillah. Bismillah. Halo li sian? Halo sem be. Halan li? Halum be, mo. Ajde, bismillah. O, ka phira brzo ili tečno? Da. Tečno. Meraklinski. Ajde. Kaso, so kerea momentalno ki Šutka, vaker mange? Džanaja tu deka upre sian. Oja. Ama ake ki Šutka sian, arakhlem tut ko ploštat. Te objasnine mange so kerea momentalno akate. Me sijum akate ve šovto dive. Dobro. Alum ekstra te dikha pe, te vakera. Selam alejkum, kako dilo? Amarencar. Familijarno, familijaja. Palo dova isi man projekti amen e orkestarja, nešto sredinaja, nesave gilja, nesave horija. I taka da, aj vakerav te iklov harica, te dikhav hem te osetinav e Šutka, džane. Me barilum akate. Hem mangava la but. Koga počminela ti karijera? Uf, panda me tikne beršenda. Te vakerav tuke, negde 14, 15 berš ke sine man, kana karijera. Odova tani me... Ta be, to ljubov bašo sajzer, bašo piano. Ljubov, da, panda taro mle 12 berš. Hem profesionalno, inače počminava već taro 17, 18 berš. U, pa terno počmine. But terno. Pamtinea o prvo sajzer, koj lelja tuke, sar lelja tuke? Sar na, mo dat lelja mange. Mo dat lelja mange o prvo sajzer. Mo dat lelja mange. Zdravo. Zdravo, zdravo. I lelja mange mo dat o sajzer, sine le osetne so sprema mande deka šaj te ovav, dikhlja o ljubov sprema i muzika mli. Palo adava pa javer sajzer, pa javer sajzer. Znači, pamtinea te sajzera so sine tu ko život. O prvo sine ma Fudžitone, pa Kasio, pa na džanava so, ova početno. Kaso, savo žanr tari muzika agjaar e privlečinela tu sine taro tiknipe te bašale? Pa uvek sine odova so mi duša mangela, sine o emocionalno muzika, znači sine. Em odova, pogotovo amari romani muzika. Romani muziki, purani romani muzika. Znači, taro amare purane pejačija, taro amare purane muzičarja, horija kola so sine. Znači, striktno romani muzika. Sine tuke li... O početok sine mange striktno romani muzika. Neko inspiracija agjaar e, te dikhe tu ki leste, te šune leskiri muzika? Sar na. Paro selami pozdravinava e sajzeristen, znači, prvo, e Fahrudine, taj o Muhi, o pejači da isto agjaar. Tamam. Ama te bistra posle palo adava, isto taro Ahmet Rasimov, leskoro programiranje, leskoro način na keribe buti, znači šunava but sine odova. Manglum te ovav jekh dive programeri te sliminav me da, sine ma bari ljubov ko tiknipe but. Znači, Ahmet Rasimov. Isi tu li nešto slimimo so Ahmet Rasimov zajedno? Isi ma, isi ma dosta gilja. So isi tu slimimo? Uf, ko momenti našti pamtina. Agjaar but popoznata gilja. Pa isi nesave gilja, na džanava kola, našti ka vakerav len niko naslov, dola gilja. Tamam. Biseljum. Ka setine tuke te kave amende ko podcast. Ka istražina hari poviše ti istorija. Prvo horo dali pamtinea so kreiringjan le tu, agjaar e, so bašalgjan le tu, so izmislingjan le tu? Prvo horo tano Gazoza. Panda, dikh akana. Odova prvo horo Gazoza so sine, togaš na postojnela sine orkestar Gazoza. Aha. Dobro, ka ava dži odova, ajde te šuna bašo prvo horo, sigurno interesinela. O prvo horo snimingjum le panda ke sijum sine orkestar Bicijani, e Nedžoja. Adava horo snimimo sine, porani što togaš na sine kompjutera, na sine dosta sar akana. Snimingjum ko mini disk, e Nedžoskoro mini disk. Em kergjum le sa ko delja, na deka mangjum te kerav horo, nego amen odova so vežbinaja ine, taro adala trin štar horija, kergjen jek. Kergjum jek horo. So znači deka ni me amala so bašalgje le na džanle deka ka ovel jek. Ola mislinena deka bašalena štar pandž horija ka baš. Znači, panda togaš sine tut odola. Oja, agjaar i kilo do. Allah, složuvalke so phenela pes. Gazoza. Ajde ke da sem ki Gazoza, kotar ačhola o anav Gazoza. Pošto sigurno na celo sveto, ama ekvaš sveto džanela tut taro orkestar Gazoza. Džanela tut sar osnovači tari Gazoza, vaker mange kotar ačhola o anav Gazoza. O anav Gazoza, sar so vakergjem, taro horo Gazoza, togaš amen sem sine orkestar Bicijani, ama me kergjum o horo Gazoza te vikinel pe. Hem palo adava počmingje o narodo taro horo te vikinen amen Gazoza, Gazoza. Svičingja pe lenge o horo, i poviše vikinen amen sine Gazoza ka bašalel ko bijav nego Bicijani. I taka da, ajde vakera, pa, pošto vikinen amen da agjaar, neka ačhol agjaar. Po prifatlivo, dikhava deka džala lenge šukar, interesno lenge anav. A, so znači deka nane vrska, znači, gazoza džane deka i tano soko. Ali be. Ali prifatingjum odova, džane. Unikatno anav, so nešto na džala, ali ispadingja sar so valjani. Dobro, vaker mange, isi tut jek interesno horo, pa agjaar pamtinaja le sar tikne sarine. Sine trend, na džanav, šaj 20 berš da nakhle, ama panda šunela. Barcelona, Real Madrid. Da. Kotar tuke odoja ideja Barcelona, Real Madrid? Dikh, togaš sine prvo puti nešto, mislinava deka sine prvo berš kote so počmingja o narodo te dikhen dosta to sportska mislinava, me na khelava sine adala bukja, ali dikhava deka aktuelno okova ki sportska džala, okova ki sportska džala, okova. So desila pe, phenava, kale so, na be, pa Real. Den denes aktuelno i sportska. Na be, biš Real, okova, na be, Barcelona pošukar, okova, i me šuna mange, kera mange. Kede, kede. Okova, kera but aktuelno. Ama ni na ačhona, kurkencar, masekoncar. Na, phenava, me akalestar mora nešto te kera. Em, agjaar. Dobro, ama soske kec u kec derbi? Te vakerav tuke, panda den denes na džanava so značinela odova. Pučljum samo, oja, pučljum sar adava pravilno valjani te ovel, okola so haljona pe, vakergje mange čhiv agjaar i biš. Soske but fajna e Realeskere holjange bašo odova. Tut na e tut. Va, panda nae man pojma so značinela odova. Dobro, Kaso. Nesvesno. Kaso, orkestar Gazoza na postojinela više, nae te khuvav detalja. Te manglan tu nešto te objasnine šukar, me na mangava te khuvav ko detalja, odoja tani tumari buti, me poviše dikhava angle o životo nego palal. Eki agjaar. Te manglan kratko te phene soj, soske, šukar, te na, na trebno, na zamarina. Na, ka vakerav, me osetingjum potreba deka nešto valjani te kerel pe osvežitelno. Dobro. Taka da leljum potezi, baro čekore leljum, em na džanava sar te vakera, možda da hem kergjum rizik, da na džanava odova. Dali rizik. O vreme ka sikavel. Ama o vreme ka sikavel, hem o trud. O trud. Nane ništo agjaar, znači, sar so vakera uvek. Nane ništo da agjaar bizo ništo, ali taro da ka kere javer puti lafi, ma te zamarina tu, te dikha angle, te dikha pozitivno životo, sar so sian tu pozitivno. Kaso, o Einstein ko sveto, Nikola Tesla ko Balkan, tu ki Makedonija. Man Baltazar vikinena ma. Ti o džanea ko čhivgja mange anav. A. O Nedžo, hake pozdrav, selami dži ko Nedžo. Selami dži ko kako Nedžo. Vikinela ma Baltazar, taro početok holjanava sine. Oje? Ama kana ajri šukar. Sikliljum odole. Odova so phengjum le, mozok, agjaar vikinena tut, agjaar džanena tut, deka kreirinea nešto nevo, romano, unikatno. Zdravo, sar sien čhavalen, šukar? Pale, ma te snimina tu, snimingjem to. Ko te vakere Kasoske jek i tano. Okej, koj odova? A, o Enisi, pa palem sa isto sien, ka phenen o narodo mestimo. Isto emisija. Ja, isto. O Kaso tano mozok. Ajde, vaš. Ajde. Aj. Tamam, Kaso, ajde, hari nešto taro to, te mukav i štoperica? Okej, ajde, dikhava kovoro sati, ka za 5 minuti dali ka kedem. Kaso, taro to privatno životo, romni, čhave, te objasnine amenge, kaj živinea mo. Sretno ženimo sium, znači. Si ma štar čhave, momentalno živinava ki Germanija. Ama mi duša mo bilo ki Šutka. So akelo vreme anelo, čhave barilea dariga. Te irane le našti više. Znači, sretno ženimo. Tamam. Adava sar so vakergjum. Omileno hajbe, doruček? Of, taro hajbe me vakerav e romnjake, malte si preminel but fulja rat, ama hava mange sa. Agjaar omileno so mangea te pheral tut? Bariljum kompirencar, mo phral, pomfrit, adala bukja. So, pomes? Samo pomes. Vaker mange, ko Altstadt panda duj evrija isi pomes? Ili na? Na, na, but skupo ulo ki Germanija. Skupo ulo. Znači, ma te sredina amen. O doneri ulo više, kozom, efta te kvaš evrija. Dikh ta, doneri 7 evrija, akate pomes pandž ine sine mange kaj. Trin te kvaš evrija ulo. O, ništo, marče, amen na džaja upre, šukar amenge akate. Deš milijardo sendviči, 15. Dobre. Omiljeno hajbe, ručko? Ručko? Oje. Gravo mo. Mangea te srkine tuke. Gravo. Ili pajnalo? Hem agjaar, agjaar. Hem ko solduj, nane bitno. Ko solduj. Samo gravo to. Ako kerena, ako kerela pes ki, odova, ki tava, dobro, onda mora sudžuko da to. Večera? Hem dali sovea bizo večera? Uf, more majko. Angleder na sovava sine bizo večera, ama akana izbeginava, o phral, te vakerav tuke. Šekeri, mrsnoća, nešto? Pretisok baro. Me normalno isi ma 160, ama ako alea adala hanica mle, džane, nervozo kola, gelo na 200. Bakhrano? But mangava bakhrano mas te hava, ama izbeginava. Izbegine. Dobro, ek skorpil pre te bucine, hem ka ol tuke sa pošukar. Hobi nesavo dali si tut ko slobodno vreme? Ko slobodno vreme mo kompjuter, mi muzika, me kompozicije, hem na isto agjaar da mora te vakerav, ništo nevo mandar. Hobi ko slobodno vreme, manga but te čitina. So čitine, a, be, Kaso? Sa. Sa čitinava, sa, sa. Ko prvo lil sine mange Svest i podsvest te čitinava. Dobro. Kastar odova lil? Adava lil našti pamtinava. Iskreno, našti pamtinava koj pišinga, ali čitinava sine odova lil. Palo adava sar iklilo internet, Facebook, ova više. Sa, sa avela mange ko socijalno mreže. Bravo. Sa interesinela ma odova, džanea, ponekad ke valjani te nakhavea da nekoj interesinela, me baš ote bešava, čitinava mange. Istražinea. Istražinava. But mange, hem pre te sova mora obavezno te čitinav nešto. Sport nesavo, dali sine tut sar tikno ili akana, dali mangea sport? Sport? Fudbal khelava mange sine me amalencar, ali palo adava, sar počmingjum više te bavinava muzikaja profesionalno, ništo. Amal nesavo so pamtinea le taro tiknipe? O Suhamet. So nakhljan lea, o Suhamet. Suhamet Faca. Sar i ov, dikhea tu li lea, čhigjan lea slika, akana bombardiringena o Facebook. Mancar tano, te vakerav tuke, amen panda odamna siem zaedno agjaar, ama na čhivaja, ke panda taro septembri agjaar, keda uklingjum upre, na čhivaja slike. Na deka na, sine amen jekh tikno, tikni pauza taro lafi muhabeti, mada barilem taro tiknipe. Ama na sine odova amendar. Amen doznangjem soj o bukja akana čak, phravdile amare karte maškar amende. So na sine ni mandar ni lestar, ali živinea ko jekh esavko sveto, so mora te oven esavke da bukja. Kaso, na sian baš phuro, ama sigurno pamtinea o vreme pred 20 berš, koga sine pobaro poštovanje, akana ili togaš? Sar na, so kere lafi. Sar na. Koga sine pobaro poštovanje, respekt? Akana ili togaš? Togaš, togaš me, amen o muzičarja da, hem obično manuša ke keraja sine lafi hari sa pophurencar, hem maškar amende čak ladžaja sine te kera lafi. Loljovaja sine. Hem amari generacija panda čuva adava. Na džanava. Ki mi generacija, mo krugo, me amala sar kolegija, isi amen akala, poterne, na džanava sar ka oven. Hem inšallah ka oven ola da gel. Inšallah. Kaso, mangava te pučav tut jekh interesno pučibe, pre te resa dži tute khere, panda hari siem dži tute. Dikh, mangava ko momenti te kere mange tiro timi, znači te zamisline to orkestar taro sune. Primer, ola All Star vikinena len agjaar, ko fudbali, isi 11 igračija, najdobrite na site vreminja. Te kere tu mangava jekh All Star, džesi, basi, na džanava, sajzer, hem ki kraj ka pejači. Te kere aminge bizo kabeldžie. Dikh akana, dikh akana. Me adava, ko bajke akana, neli, lafi avela, u stvari odova me kergjum le, kergjum le jekh vreme rahmetli Denizea. Mi fantazija. E Suhametea kergjum ko dova krugo. Ama ko momenti, ko momenti mo orkestar mange najšukar. Dobro, ama te kere amenge agjaar jekh fantazija. So taro prethodna da muzičarja, znači pred 20, 30 berš, te kera jekh orkestar na site vremena agjaar tu, primer, so zamislinea. Dikh akana, našti keraja. Džesi. Dikh. Aj, me ka pučav tu, oma, tu phen mange. Ka objasninav tuke. Aj. Ako keraja orkestar, taro sa o najšukar muzičarja, a te veke nane te ovel šukar muzika. Soske sarine mangena nekoj te vakerel so džanela. Džanea? Sarine togaš ka oven Ferrari ili Lamborghini. Tu so mangea te ove, vaker mange, ko orkestar? Me mangava ko orkestar te ovav jekh standardno manuš, džanea sar vakerena. Prastana pala tute ruva te han tu ki šuma, dobro, i tu isi jekh granka, jekh kaš. Dži kote tu ka te garave tut, najsigurno. Čitingjan negde akava? Na, me taro pophure, znači, mi baba, mo dad so kerena sine lafi.